E-nagamad bneshii. Gooding gii-ayaa kwezens, wenesh da-bneshiin gaa-bshigendang wii-nagamad. Bneshii daa-nmadabi waasechganing miinwaa daa-nagama minomaazod. Dash kwezens bangii gii-waakwaadizi miinwaa gaawiin bshigenziin da-bneshiiman wii-nagamad. Gooding giizhgak kwezens nbaa miinwaa bneshii gii-maajii-nagama. Kwezens gii-nshkaadizi. Miinwaa gii-dakobidoon bneshii da-doon, dash gaawiin daa-nagamsii miinwaa. Gabe-giizhgak apii kwezens gshkozid wiin da-doon gaawiin gegoo bezhig kidwin. Wiin gii-wiisgineze miinwaa gaawiin gii-nesesii weweni. Gabe-giizhgak wiin gii-ayaa zhi e-maanaa-zhayaang. Miinwaa dbikak wiin geskana waabmaan awa bneshii miinwaa nkendaan awa bneshii gnabaj zhayaadig naasaab ezhwebzid. Wiin dash gii-nsaaknaan da-doon miinwaa gii-bgijibinaan bneshii. Mii dash go wiiba kwezens da-doon gii-bi-maajii-nishin.